Lhig dooin cliaghtey bit beg lettraghey voish yn skeeal ta shin er ve lhaih. Ec 20 lurg 9, 20 minnid lurg 9, so lhig dooin screeu shen sheese, feed. Kys t'ou lettraghey feed? F E double D. Feed minnid. T'eh beggan doillee screeu er shoh. Minnid, M I. S'treisht lhiam dy vod oo screeu ny s'jeshey na mish. Feed minnid lurg. Ta lurg doillee er lhiams. L U R G. 20 minnid lurg 9. Okay, 20 minnid lurg 9. Ren mee jarrood, lhig dooin screeu jarrood. Jarrood, s'mie lhiam yn fockle jarrood. T'eh doillee, J A R double O double. So, ta 20 minnid lurg 9, ren mee jarrood y kirbyl. So, kys t'ou lettraghey kirbyl? Shen K, kicking K, see? I, R, Kirbyl, kirbyl. Shen fockle mie, nagh vel, t'eh feeu geddyn shen, as ny jean jarrood dty kirbyl. As bee yn ven-ynsee corree. Okay, corree. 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 So ta 20 minnid lurg 9, ren mee jarrood y kirbyl, as bee yn ven-ynsee corree. Va mee kiart. Kiart. Lhig dooin cur kiart ayns shoh. Kiart, I A R T. Ta shen beggan doillee yn I and yn A ayns shen, nagh vel? Ta shen hoght, lhig dooin jannoo jees elley. Okay, dorrys, v'ee fuirraghtyn, well, ren shin jeeaghyn er fuirraghtyn yn çhiaghtin shoh, but lhig dooin screeu sheese yn fockle dorrys. Cos ta shen fockle scanshoil er lhiams. D O R double Y S. So dorrys, kiart, corree, jarrood, kirbyl, nuy, lurg, feed, minnid. As just nane elley. T'eh gra ayns shoh, ta mee slane skee. So, shen fockle mie, ta mee beggan skee ec y traa t'ayn. So, vel shiu ooilley abyl lettraghey skee? S'liklee dy vel oo. Okay, so gow my leshtal nagh ren mee screeu ad feer vie er y voayrd shoh, but vel shiu abyl dy cliaghtey ny focklyn shoh? Jannoo shickyr dy vel oo abyl dy gheddyn ad kiart ooilley yn traa. As s'liklee screeu skeeal ny jees lesh ny focklyn. Okay, so shen yn lettraghey son yn çhiaghtin shoh.